Fakaʻapaʻapa atu kāiga e fakatasi mo tatou i le aso nei, mālō la koutou kātaki. Ko le anoʻaga tipole a fakalogo a tatou i le aso nei, koutou kaku mai ai ki le lotofale o le tamana lenei ko Kolio Tafili i le fakolo lenei o Paita. Kolio, ʻuluaki muʻa e fakamālō atu, mālō le anoʻaga lou maʻuli mo lau kātaki mo le toe maʻua foki o le aso nei. Mālō Soana, lou maʻuli, mālō lou faʻi. Mo lau kātaki faʻi foki e, mo le usuusu mai o fai lenei akoga. Kolio, ko lou fetuʻu fia lenei tama sau ai lenei le aso? Ko loku fetuʻu 78 lenei. I nofo lenei a koutou la Kolio, e mafai muʻa ke ke aga o fakamatala mai pe na kamata fefeʻaki mai a lau mavae mei Futuna o ʻau o maʻuli Kaletonia nei? Mālō Soana. Ko au, na ʻuluaki muʻa au nake au i Futuna ki ʻUvea. Io. O nofo i ʻUvea i Tepa. Ti gaʻoi loa mo au i puleʻaga la foki e i ʻUvea, o kaku mai ai o nofo au i ʻUvea i oku fetuʻu e 4. Toʻo loa loku pelemisio leia loa ko ʻau ai ki Numea nei. Ko le ā lou gaʻoi na ke kaku mai ai ki Numea o fai i lenā temi na ke kaku mai ai? Kaku mai faʻi au mei ai la, ti fakaau e loku gā taina o Atalone ke ano māua gaʻoi i le lopitali la. Ti fakaau ai faʻi ia loku lapalasi o ano māua gaʻoi, o ano fai siusiu penu i lopitali. O gaʻoi ai koe i le lopitali la? O gaʻoi ai au i le lopitali la mei lenā temi la o kaku e faʻi ia ki loku letelete, mei le lopitali la faʻi. Na se toe ano foki au ki se gāneʻa. Ka ko leia fua na maʻua e au 30 tupu oku fetuʻu loa e. Ti mavae loa au leia, toʻo loa loku letelete la, ka na mālie foki lenā temi. Koi fakafimālie. E matala Kolio i temi na ke mavae mai mei Futuna, na ke tio faʻi ki le agaaga maʻuli fakafenua o Futuna i leia temi, ko le ā se pāki e ke aga taʻofi mei ai? Ko e, ko le maʻuli o Futuna i leia temi la. Ko lenei temi la, mālie. Tali ko sakinake, ko temi lenei i saʻele leia o temi afea la na veli. Tali ʻamanaki tatou la ki le maʻuli leia o le fenua la ke iai se fuata. Ka leʻe se fuata, ti ui loa e tatou ko le temi taʻu matuʻa ia. Ko le temi ia ka na tatou mei ai o ano ki la a tuʻu gāneʻa ko tuʻulaga manioka. Fai gasaga felaʻaki la. Ko ano utuutu saʻele mai mo ni ufilei ke ʻomai ke tou maʻuli ai i leia temi. Ka ki le temi loa lenei, kui ai loa na mālie la, ko le filo leia le magiti ia i lenei temi, ko le laisi la. Tali sakinake ko lau fānau, pe tokotolu, pe tokofā. Ka saka faʻi ko le gā laisi, ti maka mai latou, ti feʻauga mālie latou. Ti nofo mai loa ko lenei lou kaku mai ki Kaletonia nei la. I lenei le fā temi fua loa na ke ʻau ai o gaʻoi o maʻuli lenei o kaku mai mo lou temi letelete. Ko le ā le anoʻaga mo lau tio ki le maʻuli fakatasi mo le faʻasiga maʻuli mo le fai o le kutimi la, ko le agaʻifenua a tatou i Kaletonia nei? Ko le maʻuli leia a tatou i lenei fenua la. Ko le agaʻi kutimi la ia, e se mafai ia ke toe tiʻaki tatou i se aso. E nofo nei faʻi au, e ia e se neʻa e fai mai mei se gāneʻa, e maʻua faʻi ke noko ki ai. I sakinake e, i tou agaʻifenua la, e koi ke gali poto ai faʻi i lau ano ki nā taʻu neʻa ala. Ka ki le loa lau moemoe ʻoki i fale la, e leʻe se ko ia loa ia. Ka ki loa na maʻua ke fai tatou o tatou la agaʻi kutimi, ke fai faʻi ia. I se lave au ki tasi ka kite au, ke fai faʻi ia tatou. E maʻua faʻi ke toʻo tatou, e pupuli foki tatou. E au foki mo tou fānau la, mo tou mokopuna la. E maʻua faʻi ke tio, ka ko leia fua na kamataʻaga. Ke tio ki nā taʻu neʻa ala, mei lau fānau, mo mokopuna, mo neʻa ke tio ki tatou ala, neʻa ala ke fai, ke akoako, tali sakinake fai pe se kola. I lenei lau nofo au la lau fānau la, ka soko ala koga fakafamili, pe ko koga fakatasi fakafenua, e loto ano mo koe ki nā fulia koga la? E iai pe tasi neʻa e kau ano ai mo neʻa. Ka ko māua faʻi tau mātuʻa e ano mo sakinake la ē. Ka ki māua ke ano e mā a latou, ke muli mai latou iate au, ti kou faʻi e ko ʻave ia latou. Eio. Feʻaki loa ala koga ʻala ko fai o feʻilo o fanoga? Io, ko fai o fanoga, e ko sakinake la ko māua fanau. E se mafai māua la. Tokoi iloa e latou ki na fai. Gā neʻa ʻala gafa la, talie e se maʻua foki loa sa māua gafa la atu. E ke taʻofi maʻoki ki e logo ai neʻa fuli kae ke fiafai maʻoki faʻi ki lau agaʻifenua la, Kolio? Soana. Ko lau gā vesili ia e pati atu au kiate koe. Ka ku pati leia, ku leʻese fai ia ki le agaʻifenua la, ti ko le vale taupotu a ia. Ti na moemoe faʻi ia ia, leʻese tokaga loa ia ki na koga la. Kae pati atu au la leia, ko le agaʻifenua la ia ke faifai ia ia. Talie koi ke gali poto ai, mo ke galigali ai, mo ke iloa e koe, fela. Ti ʻaua foki na galo kiate koe, koe ailanei, ko au ailanei, ka koe apogipogi. Eio. ʻAua se galo na gā kupu la kiate koe. Ti sakinake foki neʻa lenei ki famili mo neʻa. Se lau ā famili. Ka ke fenua faʻi ke felāvei mo latou, ke feʻiloʻiʻaki mo ia e neʻa. Ka na iloa e koe neʻa, ka ke alofa ki ai. Sau gā neʻa ki ai, na leʻese puli ai ia lana fakakaukau i se tasi aso. E toe alofa mai faʻi ai. I lenei lou nofo la Kolio, ka ʻave se logo, pe ke maʻua ia se logo, ko leia le aliki o lou fā kolo i Futuna i Kolia kua tau mai ki Kaletonia nei, kae kalaga i la kotou nei kāiga o Kolia, kotou fakatasi ki ai. E ke kau i ai? E ano ki ai. Ko na uluaki leia. E fakalogo foki au la ka ku pati mai faʻi pe motou ano, ko motou aliki leia, e fai sona gā neʻa kai mo neʻa. Tasi toʻo ona gā neʻa o ano ki ai ke ano faʻi. Leʻese ko a gana o sakinake i se, talie na malie. Ka ilo atu au kiate koe. Se ko se neʻa e fai maʻu. Gā neʻa e fai tasitasiga faʻi. Gā neʻa e fai tasitasiga faʻi. Ta ko ia ia leia, ka ʻaua se galo ki tagata mo le Kilisitiano i tou agaʻifenua la. Fai la pe lenā koga la, ko loku aliki na kaku mai. E maʻua kau ano ki ai. Ka ku se kaku fua au ki ai, ta ku leʻese iloa foki au pe na ʻau ai o neʻa. Kae maʻua la e iai latou e takitaki. E maʻua ko latou ke fakailo sa ale ia ko leia lā o le aso la e felaki. Ti maʻua ke tou ano ki ai. E io au ki ai, leʻese fafiti au i se temi ki lenā koga. Kolio, ko lenei kua fakaʻokiʻoki faʻi le anoʻaga ti mo le felōgoi a tāua i le usu nei, e kau aga faʻi o tuku atu, na saga ko iai sau kupu fakaʻoki e ke fia aga o tuku ake kia latou ko fanau, pe ko mokopuna, o uiga e foʻi ti mo le tausi o le agaaga maʻuli lenei e ke nofo ai i temi nei, tāfito ki soko atu. Koga lenei, Soana, ke palalau mai ki ai la ko ia kātoa ia. Ka ko na uluaki fua leia. E leʻese maʻua foki au se kupu ke loa mo feʻaki. Ko na anoʻaga leia, ko latou ʻala igoa ko fanau māua mo famili fuli mo neʻa e logo mai. ʻAua fua na galo ki kotou. Ko temi lenei tou tasi maumaʻuli ake faʻi. E na tatou meʻa ai la. Ka ki na uluaki e neʻa e au, sakinake ki aku fanau. E loto au la ke gaʻoi, ke fai pe au la, ke gaʻoi o lotou lima. Na koi kai feʻaki tala ki lo ki tala lima. Ka leʻese maʻuli lou ā lima, mate noa, ti mate ai faʻi mo lau ā fanau. Kae loto au la ke alofa a latou o tioʻi mai le neʻa saʻele matou la. O faifaitaki. Na ko neʻa e ʻoki atu latou, kae toʻo mai e la, e soko, leʻese ko se neʻa e ʻoku ailanei. Sona gataʻaga, Soana, o se gā kupu e tonu e ʻavatu. Io. Fakamālō lasi atu, Kolio Tafili, ki le anoʻaga o lou alofa mo lau talimālie foki a koga nei na kau fia iloilo atu ki ai. Mo fiafia lasi foki le loto e mafai ke tatou fetio ake mai i loto fale lenei o ʻou. Ti ke manuʻia foki le anoʻaga ti mo le soko atu o lou maʻuli, mo ā fanau ti mo mokopuna, lenā kāiga kātoa. E fakatasi matou i le aso nei, a le kātoa atu o le afalogo na fakasoko mai ki le loto fale o le tamana lenei ko Kolio Tafili. Ke manuʻia lona soko atu, ko matou alofa atu.